Цифры, озвучиваемые здесь, не могут не радовать, особенно в священный месяц Рамадан. Старейшины делятся итогами работы примирительной комиссии за прошедший год. Тот факт, что несколько семей оставили ради Аллаха данное им по шариату право на возмездие обидчику, трогает до глубины души. Хьалха яхача совещанех, дий хьона, дийца дукха хӀамаш дар, хӀаране дӀаденна задани дар, подворно, дий хьона, посписочно пройти де, моттиг е, тӀаккха нахага ла а дувгӀа, хьажа-хьажа, мархий бутт ма бий, Даьла духьа хьалха яккха ала аьнна, дий хьона, хӀаране денна задани дар, хӀаравар ихав аьнна, дий хьона, оаш телефонаш хьаийттад, моттиг яьй. Со сиха, ну, дий хьона, кхаьннахьа хӀанз дахача пӀаьраска хана кхаьннахьа, дий, маьждигера баьча нах ийца вахав со, ваха къамаьл даьд чӀоагӀа, дий хьона, дуненахьа. Дуненахьа хоза къамаьл дар шиннахьа, дий хьона, чӀоагӀа, дий хьона, е хӀама. Дала аьннадале, оаха дикадар хьадергда, оаха цхьа цӀераш йоахаргьяц, цхьа декъан цӀераш, и моттиг ергья, оха дикадар де хьа а хьожаргда, кӀаьда хургдолаш оаха рамаки хӀама а дац, моттиг ергья, Дала мукъалехь дикадар дергда аьнна. Цхьаннахьа дахадар цига а, дий хьона, кӀезига из даьдар со юха тӀаккха, ладно, хьан кӀаьда хӀама дергдац, бехк ма баккхалга, бехказло а ваьле, хоза, дий хьона. Оаха дикадар хьадергда вай, Дала мукъалехь, вай низ дӀакхоачаш бар ма яй аьнна, дий хьона, иштта. Из къамаьл из хана цига хьадехкад тхо. Примирительная комиссия в 2024 году урегулировала 65 бытовых конфликтов. 15 из них связаны с обычаем кровной мести, 19 с дорожно-транспортными происшествиями и 31 с бытовыми ссорами. Об этом заявил глава Ингушетии Махмуд-Али Калиматов. Правоохранительные органы выполняют свою работу, задерживая и наказывая виновных. Однако в ингушском обществе, где все связаны родственными, соседскими или дружескими отношениями, конфликты и кровная вражда тяжёлым бременем ложится на семью и род. И чем раньше удастся мирно договориться и простить друг друга, тем выше вероятность, что конфликт не разрастётся и не приведёт к новым жертвам или тяжёлым последствиям. Деятельность примирительной комиссии имеет неоценимое значение и вносит весомый вклад в сохранение стабильности и безопасности в регионе. Эта работа успешна также благодаря участию в разрешении споров наших известных старейшин, представителей духовенства, органов местного самоуправления, имамов мечетей. Хочу поблагодарить всех их за важное, богоугодное дело. Нередко бытовые ссоры переходят в братоубийство. Если не среагировать и не вмешаться вовремя, велика вероятность необратимых последствий. В урегулировании межтайповых конфликтов огромное место занимает помощь со стороны имамов и старейшин. Сибсагал Ажи я пхьогӀой ба. Цу пхьогӀой Героев Ӏабдрахьман воӀ вийна вар цар, дий хьона, дагчел де герз дӀахьедийтта де латташ дов дар из. Из Даьла къахетамца, дий хьона, шаккхе къинтӀера баьнна саг пхьа битаб. ХӀанз дагӀар доацаш хьалхара оршот дийнахьа, дий хьона, Сайд-Хьусен, тхо цу юкъе долаш, дий хьона, кулге баха, пхьа бита дӀадаьлар. ШоллагӀа, дий хьона, Йовлой Мухьмад воӀо вийна вар, ГӀажибкара Мухьмад воӀо, Галашкара Таьтнаькъан Ӏабдрахьман воӀ. Ну, ца ховш вийна вар из, дӀа ловзар кхалхавоалаш, дий хьона, герз дӀахьедийтта, дий хьона. Кхийтта, ца ховш кхийтта. Дале а, дий хьона, тахан, дий хьона, из Самарнахьа, дий хьона, из Сайд-Хьусен, тхо юкъе долаш, цу Таьтнаькъан Даьла духьа, дий хьона, из пхьа битаб, дий хьона. ШоллагӀа. Е хӀама, дий хьона, дӀа а доаккхаргда, е цу тӀом юкъе дӀабаьлча, баа, баа аьнна хеташ. Иштта къамаьл деш, наггахьа мара саг вац, конкретно е хӀама де аьнна Ӏооттадаь, пхьа дӀабоалаш моттиг, хӀанз цхьа-ши имам шен йий вай дӀаде. Иштта латташ хӀамаш да кхераш, дий хьона. Дала дикадар долда вайна, дикадар хургда-кх цунах. Обещанеш ю. Оаха, дий хьона, оаха дикадар дергда, Дала мукъалехь. Сабар де, ховргда вайна, из вож аьле мара, кхы дӀахо конкретно ер ма дий аьнна. Хьаоалаш хӀама долаш моттиг нийсъенна яц вай тахан. Садясь за руль автотранспорта, нельзя забывать, что выезжаешь не на гоночную, а на обычную трассу. Сэкономленные несколько минут на дороге могут обернуться трагическими последствиями. Конечно, аварии случаются по разным причинам, и бывают обстоятельства, не зависящие от водителей. Но легче ли от этого, если кровь уже пролита, а человек погиб? Бусалба нах дог къахетаме долаш ба, дукха хӀамаш дӀа а доах, мел аьлча, ше а, ший цӀен саг, ший дезалхо вийнача сага къинтӀера вала, бохабе, хала ма бий, хала долаш а, Даьла духьа йолаш нах, бусалба нах дукха ба. Даьла духьа хила вай, лелаеш хила, цар лелаер хила. Даьла иманах совдоахалда вай. Кровная месть — это трагедия не только для пострадавших семей, в которых погиб человек, но и для родственников совершившего убийство. Нелегко и третьим лицам, которые из года в год пытаются примирить семьи, стучась в, казалось бы, закрытую дверь. Всё же, с позволения Всевышнего, добиваются мира и согласия между кровниками. Срок давности, дий хьона, 10 шу йолаш я, 30–60 шу йолаш я, 60 лет срок давности йолаш да, довнаш да, шиъ-кхоъ, дий хьона. 30, 35, 40, дий хьона, эггара, дий хьона, кӀезига, дий хьона, срок яр, и 15 шу долаш, дий хьона, иштта латта, тхьовра денз, Сибре денз хьадоагӀаш довнаш да латта, дий хьона, Ӏаза долаш. Но это нахаца хьа орцах бен, из довнаш дӀадаьннад. Укх шера, дий хьона, хьа Даьла къахетам, укх мархий бетта ши саг, дий хьона, ши дезал ваь барт боалабаь, ши пхьа бита ба. Дий хьона, хӀанз кхы а, дий хьона, цхьаькха дӀабала кешпан ба, ну, цун цӀераш йоахаш моттиг йига яц вай, дий хьона, Дала аьннадале из, дий хьона, укх деношка, дий хьона, барт хургболаш, дӀабахаргболаш ба. Дий хьона, бытовой случай кхо я, дий хьона, цхьа ДТП я, дий хьона, укх шера кхы, дий хьона, яц, дий хьона, Дала хала ма хилда из ДТП. Я, дий хьона, дов чӀоагӀа, дий хьона, лир латта дов дар цхьа ам. ЧӀоагӀа, дий, шаккхе дар, но и цхьа особо, дий хьона, чӀоагӀа лир латта, дий хьона, моттиг яр, дий хьона. Алла, дий хьона, къамаьл хьа ма де яхаш, хӀаьта, дий хьона, Даьла къахетам совбаьннаб, Дала иман, нигат хийца, дий хьона, моттиг хилар, дий хьона, болх хьа ма хулий, хоза, дий хьона, Даьла къахетам, из ши пхьа дӀабаьннаб. Кровная месть на Кавказе, в частности в Ингушетии, существует давно. Её назначением было удерживать людей от преступлений, ведь человек, совершивший убийство, становился кровным врагом семьи убитого и знал, за его поступок могут ответить его родные, даже через 100 лет. Однако всегда присутствовала третья сторона — имамы и старейшины, призывавшие оставить кровь ради Аллаха. А в 2016 году такие дела вывели на республиканский уровень, когда при главе региона создали примирительную комиссию. Адам Мережков, Молдгири Ахильгов, Магас 24.